Boozhoo. Waagosh indigoo, migizi indoodem, miinawaa Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Boozhoo Anishinaabedog. Bebekaanenimishin giishpin wanigiizhweyaan. Bangii ingotaaj, idash wiinge indagaj noongom. Inga-ojibwem bangii. Inganawendaan Ojibwemowin bimiwidooyaan. Bangii eta go indoojibwem. Inga-aabajitoon i'iw bangii gekendamaan, miinawaa imbizindaagoog manidoog miinawaa nindaanikoobijiganag. Miinawaa inga-zhoomiingwenitaagoog. Winona Williams indizhinikaaz. Gaawiin mashi indayaanziin Anishinaabe-wiinzowin. Zaagibagaa-giizis apii ningii-tibishkaa. 19 indaso-biboonagiz. Makwa indoodem. Aapiji niminwendaan gikenimag indoodem. Niizh ishkoniganan indoonjibaamin, Lac Vieux Desert idash Lac du Flambeau izhinikaadewan. Waaswaaganing nindagobii'igaaz. Minaki indayindaa noongom. Ningikinoo'amaagoo Minnesota State gabe-gikendaasoowigamigong. Indazhiikaan American Indigenous Studies idash niizh niin ogimaakwe NASA. Niwii-anishinaabemo-gikinoo'amaage. Nindanokii Multicultural Center. Niizh niizhoodewag awayasha, Katori miinawaa Shania izhinikaazowag, nishiimeyag. Niminwendaan ji-aabajitooyaan gidinwewininaan. Nimbagosendaan ji-bimaadiziiwinagak gidinwewininaan. Mii sa go minik waa-ikidoyaan. Miigwech bizindawiyeg. Miigwech for watching today. I'm Anton Treuer.